RVA Falam ṭawngin thuthang ṭha ngai ringringtu zumtu u le nau pawl, kan Bawipa Jesuh Khrih zangfah lainatnak cu nan zate tlunah um ringring hram seh. November ni 27, 2025 i kan siar dingmi kan gospel cu calendar ah siar ding pahnih in a tarlang i, ka run siar dingmi cu Luka tumpi 21 a fate 20 ihsin 28 tiang ka run siar ding. Jesuh in, "Ralkap pawl in Jerusalem an kulh ṭheh nan hmuh tikah a siat cing ding ti kha nan thei ding. Cutikah Judea i a ummi pawl cu tlangpar ah nan tlan pei. Khuapi sung i a ummi pawl cu khuapi nan tan ta pei i khuapi leng hramlak i a ummi pawl khal khuapi sungah nan lut lo pei. Ziangahtile himi cu hremnak ni a si ding ruangah Cathianghlim i a rak sim ciami hmuahhmuah kha a kimnak tikcu a si ding. Cuih caan cu nunau favun pawl le naukai nei nunau pawl hrangah cun an hmakhua a pit a si. Hi leilung parah ṭihnungza harsatnak a ra thleng ding i Pathian hremnak cu hi minung pawl parah a tlung ding. Mi ṭhenkhat cu ralnam in an thi ding i mi ṭhen cu leilung ramkip ah sal ah hruai an si ding. Jerusalem cu Pathian thei lotu Jentail pawl in an tikcu a cem hlan lo an ke hnuai ah an pal ding," tiah a ti. Jesuh in, "Ni le thlapi le arsi pawl parah khin thil lamdang zetzet a um ding. Leitlun pumpi ah vansannak a um ding, ziangahtile tifinriat a awnmi le tilet a thomi kha an ṭih ding i an thinlung a hnok ṭheh ding. Leitlun pumpi parah a ra thleng dingmi thil an ruah tikah mi tampi cu an thinpit in an tlu ding. Ziangahtile van i cahnak huham pawl cu a pingpeng ah an feh ṭheh ding. Cutikah Milai Fapa cu mero lakin sunlawinak le a hnasa zetmi huham thawn a lang ding. Hi bangtuk thil a ra thleng vivo tikah ding uhla tlunlam zo uh, ziangahtile nan luatnak a nai zo a si," tiah a ti. Bawipa thuthang ṭha a si. Kan gospel kan siarmi sung ihsin Milai Fapa ratnak ding thu hi ruatkhawm tlang sehla, Milai Fapa kan Bawipa Jesuh a rat dingah thil a cang dingmi pawl hi a mak zet a si. Ni le thlapi le arsi pawl lamdang zetzet in an um ding. Leitlun ah vansannak a um ding. Mi tampi thinpit in an tlu ding. Van i cahnak pawl a pingpeng ah an feh ṭheh ding. Cutikah Milai Fapa cu mero lakin sunlawinak le a hnasa zetmi huham thawn a lang ding ti hi a si. Mate 25 fate 31 sung khalah Jesuh in, "Milai Fapa cu siangpahrang vekin a sunlawinak le vancungmi hmuahhmuah thawn a rat tikah siangpahrang tokham parah a to ding." Mate 26 a fate 64 sungah, "Asinain thungai in ka lo sim, tui thokin Milai Fapa hi ziangkim ti thei i vorhlam ah to in nan hmu pei i vancung mero par ihsin a rat khal nan hmu ding," tiah a ti. U le nau pawl, Bawipa rat ding hi kan hngakhlap zetmi a si ko lo maw? A rat tik caan ah thinpit in maw kan um ding? Ziangtin kan um ding? Mithianghlim Paul nih Filipi kawhhran pawl hnen i a simmi ah Filipi tumpi pathum fate 17 in kan siar a si le, u le nau pawl, ka nundan hi i cawng ringring uh. Nan zoh dingah nan mithmai ah zohṭhim ding ṭhami ka ret zo i cumi a thluntu pawl kha zoh ringring uh. Mi tampi cu an nundan ruangah Khrih thinglamtah i ral ah an cang ti kha ka rak lo sim ṭheu vekin atu khalah mitthli thawn ka lo sim sal a si. Cu pawl cu hell ah an tla ding, ziangahtile an Pathian cu an taksa duhnak lawng a si. An thil tuahmi hi zahpi tlak a si nain an hmaihngalnak ah a cang riangri. Hi khawvel thil pawl lawnglawng an ruah sikhalsehla, kannih cu vancung ram minung kan si ih kanmah Bawipa Jesuh Khrih vancung ihsin a rat ding kha kan hngak. U le nau pawl, Bawipa Jesuh a rat tikah hin hell thlengtu sawn kan si pang pei maw? Pathian thu hi kanmah kan taksa hrang lawngah kan hmang maw? Pathian thutak hi kan hnong ngah pang maw? Kan hnong a si le ziang kan cang ding? Thessalon kuat hnihnak tumpi 1 fate 8nak sungah Pathian a hnongtu le kan Bawipa Jesuh ih thuthang ṭha a cosang duh lotu pawl cu meisa hliau thawn a hrem hai ding ti a si. A fate 10nak sung khalah a rat ni ah a huham sunlawinak le Bawipa mithmai hmu lo dingin annih pawl cu hnon an si ding tiah kan hmu. Hnonmi sungah tel lo dingin tikcu ṭha kan nei lai ah zuam cio uhsi. Zumtu kan si vekin ziaza ṭha thawn nung ding kan si. Piter kuat khatnak tumpi 2 a fate 12nak ah Pathian zum lomi lakah ziaza ṭha zohṭhim tlakin nung uhla, ṭhat lonak a tuahtu tiin sual lo puh hman hai sehla, nan nuncan ṭhatnak an hmu ding ih Pathian a rat ni ah amah cu an thangṭhat ding a si. Duhdawt zetmi u le nau pawl, Khrih a rat sal ding hi kan hngakmi a si vekin zohṭhim tlak nun neimi kan si a ṭul. Jesuh Khrih ih in zirh tami, a pawlpi in zirhmi pawl hi hnget khoh zetin kan pom hnget a ṭul a si. Curuangah Thuphuan a tumpi 2 a fate 25, na pom ciami hi ka rat hlan tiang thlah hlah uh, ti hi a si. U le nau pawl, kan pom ciami kan zumnak kan thlah ngah pang a si khalle tu ah kai hnget sal aw. Feh lonak ding hmun kan thleng a si le kan kir sal ding. Tuah lo dingmi pawl kan tuah ngah a si le tuah nawn lo ding ih zuam sal ding. Sualnak kan tuah ngahmi kan rem sal ding. Kan tluk le kan tho sal ding. Caan ṭha na nei lai tak a si. Thuphuan tumpi 3 fate 3. Na ṭhangharh lo a si ahcun rukru bangin na hnenah ka ra ding ih ka rat tikcu hman na thei lo ding, ti a si. Duhdawt zetmi u le nau pawl, kan gospel siarmi a netnak ah nan luatnak a nai zo timi kha hngilh hlah uhsi. Bawipa a rat tikah kan luat ngaingai theinak dingah zuam a ṭul. Kan Bawipa Jesuh Calvary tlang thinglamtah par ih an khen lai ah misual pakhat sawn in Jesuh hnenah a simmi cu ziang a si? "Maw Jesuh, siangpahrang ih na rat tikah i hngilh hram hlah aw," tiah a ti. Kannih khal tu ihsin thokin Bawipa Jesuh hnenah tangdornak thawn zaangfah kan dil cio pei. Bawipa rat ding caan hi kan rin lo lai caan ah a si ding ti cu nang le kei kan thei ciami a si. Bawipa Jesuh a rat ding ni ah a thi lo dingmi kan um. Mate 16, fate 28. Fiangtin ka lo sim, Milai Fapa hi siangpahrang vekin a rat nan hmu hlan lo, nanmah lakah a thi lo dingmi nan um, tiah Bawipa Jesuh in a sim a si. U le nau pawl, riahsiatza pakhat cu ziang si ti le Luka tumpi 18 a fate 8 sungah, Milai Fapa hi leilung ih a rat tikah zumnak neitu a hmu pei maw, ti hi a si. Curuangah u le nau pawl, Bawipa Jesuh rat tikah ralring ciate ih um ding le thianghlimte ih kan um theinak ding amah hnenah zaangfah kan dil cio pei. A ngaitu nan zatin Bawipa in a thar in lo thluasuah hram seh. Amen.